Hey guys, takamém kumrísunam ko, ngo Dorne Takar. Nolu lamkuké kumrísunam kadupé. Sé kintu hupak sé raso main tani katokuma bok. Sé ukum mimé no kinduhon kinmahon, sé ngoluk Mising lo first matric pass poné Parvati Prasad Doley. Parvati Prasad Doleyké ukumé. Hémén nolum ajjouko léngkan kolo gídung. Hémén bíkké sinam bodék ima 2025, mane 15. Oh, 2015 dei. Édémén bulum, bulu ukum sé ko léngkan panamé gídupé sé raso tani katokuma bok. Ém buluké barapé bíta émdak. Émnamé bíkké abí yamé dé hindung. Kalé. Bélén ma, émdam dam first pé bík akobém kapong kai. Chol. Okay, so ngo kara so gídak Mr. Dharmajyoti. Émnamé, mane, bík nané ké kai bo na. Ayo, ayo dé ana. Lo ayo bo na. Bík ayo bo na. Émnamé, side sé, mane, bagan itai. Rubber bagan. Émnamé hupak ngolu gípo hé. Ako dém kapo lai. Ngolu mépadung, mépama, taniyé kindu kohon kinma, ngoluk Mising lo first matric pass poné dé Parvati Prasad Doley. Émnamé sé jaga sé Gali ei, Gali okko ni do, Gali Mesaki. Parvati Doley bo na. Parvati Doley. Oh, Prasad dé milbo iyé ko nei. Parvati Doley. Parvati Doleyké ukum dé anor ké, katok ké ako dé gai. Sé. Bík sorgiyo Parvati Doley, bík ako dé gai bík, birthday dé hodilo aniké 1924, 1924 son do ai. Aru ké sikang 26 April 2015 son dei. Sé ngoluk Mising lok matric pass poné. Koné dé émpopéla koné dé lédé buari, olé miné ikangku bo na. Ké soging sika bo na. Émpi ayo doying ko kémilo na. Bík milbo dé mane bík aoké atéro dak dok sipakang. Émpigél aoké bík atéro dé ekdom professor pé, engineer pé, aru doctor ané. Oh, sorry, okay. Ektang ko engineer édé pébo na, ektang ko doctor, AMC lo bok, okay, HOD, ektang ko Tezpur University bok din. Mane atéro dé bédamém batté na, mane porai amto. Mane bík aoké hin mane so ao duto kuma, ommé duto kuma, mane ommé kama, o omméké hin ami gapkang. Plus sorok aoké hin oino sakori mangabla sé ukum sé mane duné katoma. Jonai to bong gísarong ku bo na. Abu na odo Jonai to dung. Ako bulu, moté moté Tezpur, Dibru, émbulungka. Hodokké ajo lédupé ngolu hok éngo ari é buluk sé fishery sé ngolu bulung koto gítok du na, buluk mane abí yamé ao dé mane Jonai to dudang na. So ukum so duto kuma bok, émnamé sé bulukké baganém sin itak. Aru plus sé fishery sok supak asok lédupé mane éngait gabi. Émnamé nolum asok hémén information na video na. Inna sak baru kinai dupé émpila aru ngoluk Mising tani é mépadung hon mépama hon. Émpila nolum ngo asok lupé lagi. Aru, Parvati ayoké mane bík matric pass nané tani kinmam dai yapé. Ayo, actually, ampira ngana. Akot do ngoluk ko komiyene dan social media din rok di kamang ai, newspaper din ai. So, rok legang mane iman kini nohol sage aru. গুৰুত্ব নিদিলে নেকি একাই দেম চাৰ্টিফিকেট আতে গেম হিন না। Rokké bík édém atmojiboni dém jodi ékai porilí dang milo contact lai no ngolum ai, ngo nom free di mane ngolukké kitab, ya ok légang kitab bonaila létak tu. Asutko kadung ako supak odok légang, upa ako bík ao mane ngoluk ako to bulu na. Upa ako anupé mane kitab ko bonai langku na rokké éré publish éré ngom hékak porilí rak jai. Éré appíng contact lai. Appíng pa. Aru bí toka miné do mane sosma oka lens ké akor pori, mane akor dém bí porilíla. Émbí dé mane amik dé ajouko bíkké 67 ya 68 bosor dokké mane amik dé ajou kaso kamok lenkang. Mane buari tani tu jen nohoi, miné tani. Rok, ko namé bí porilíla, mane bí amik do mane lensém ilík bigan anyi do na. Rokké bí prai porito bí 84 year, 85 do bul porito bí. Rokké mane ending dobo, mnaksidok moi do pei. Sidok 3 bosor agot dobo, mnak mo mai bon na do ira. So, kitab clip bul lungai clip clip dém. Pangkung lo biku pa. 91 ne 98 ne dikone turtei. 91 years. 91 years ko bulu. Mamuli ai. Émnamé sé ukum sona bí sikané. Ha? 48 dokto. Mane 1948 ya 58 dok ukumé nangana sé na. Sé. Oro ngolu, ba ngolu hiné omar apa. Mane mudí dé motaka bon. Mudí. Mane damben ngolu tangga na. Ukum tano ajjo kongo kupak ganggel léngkan bi kuna na. Baru pakgor ém lédupé moset kuna mamdak. Mane miné sobung atéro duda tu. Oi na, émnamé, pak, buluk sé purona kuné léké ka polangkui. Odok asok lédupé ngolu éngo mai. Odokké. Té okai bí, ngoluk kai, Amit kai. Émnamé bí moja pé ukum sém kanggab dan na. Plus odokké bagan sém sin kanggabla duda. Ek pam dé ka. Ek pam bí, ek motakai singab ka émda. Égum dé kotagai. Kaatok ukum sé, agot dok din dok Assam type ukum. Mane ekdom purona purona kabo. Ta design korise mane léke agot dok design mola. Lipinam design abon na. Ilin ko putak ge lipinam design, design aro. Are abon na engineer kam aro ino kam pai abon na. Keita room kan? Ekta, duita, tinta, sarita. Ukum sé akou mojbut la tungai supak sin. Sampai édé 50 years ko bolo to idu bhai. 50 years ko. Enda dori to bo na. Tem nama le, ka bek da level lobor ong abo. Ele lobor sé big business. Mane poisa ong abo. Poisa ngém tumling ngam da tam nai. Asolte bík nani bí, am lokok lu dung ko na. Oke, bele. Bele nani bí. Bík yama daga na. Soti kama bone? Yo, kai ko sukam yuku. Busu, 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 apa? Eren, eren. Johabo no, johabo no, johabo no, boriya. Dekho. Sé jaga dé. Moi ki poe. Sé nolu doron rakar we, masu ai. Oh, malong. Kan tak pirmé, pirmé along. Pirmé ném sin dolabo. Lalabo. Ele koko dé bai yang bor ke bye bye laga ha. Bu suko sakan itu. Ato sokrik pato. Gaina pirmé dé kom lapai mane sé. Okai da kuna na bostu sé. Kom na no ojin pak da kom da pila among la yadu bon na. Patang in dopak dam da. Kom na sopa ngolu ongom latak bo samong. Bomsai kubo. Ekdom moja sém sombo ilok ekdom mora pora yoro sugela. Tai ko. Sorkar bulu ukum so gele kubo ongom mage supak just ursu butto. Émna me ongom sin bojegam ko pato. Ongom ongom ma bone? Oh, le, gari. Oh, lektak bai. Mister Bhaskar Jyoti, émna supak bulu dolu sokké Gali Mesaki sokké dugle ni kubo, ekdom boriya da. Dolu sé na. Ha, bye bye dei. Bye bye. Ta, ta, ta. Mising régam. Émna bík nani bí song duwe ém dupo émdak am nam lapola. Am nam ngoi kana. Ngone han ke geter kama apa? Geter kama apa? Okola bí ke han kinma. Lok, lok tu. Aku pak kinma. Kaato pén lamta sin siksikiya kangkubok supak sababolo gari mane. Jonai lamta. Jonai lamta boriya kangkubok. Kaato guys, ekdom boriya lungkubok. Mane tili ngoluk Jonai side ot asori, asok mane problem gana dung, kintu sokké Gali side sokké na, sungkura tokké bolo ekdom siksikiya kangkubok. Ana sokké video sém adai dubok, video sé arai dubok, mane odém ngo asok lengkan to. Agot do sin gíka, kintu ngo video mane tomang aru ekdin kaiyok, kaiyok, kangkanopé mane buluk poriyal dé dung mane na. Agot lupai dang na, buluk petani lupak kamang. Ako nani mohin tatang bukké ani suram da. Olo ina rokok bikin mun dokomang. Aru plus, Parboti ayo bí na, Mising agom laga pasin bí odo andolon ate ikam dei. Mane proshashon koi kam takbon na, ngoluk Mising porinam sok légangan aleke ngolukké porin kama émdak, aru amar mane platform to iman diya nasil émdak na. Léke din no. Léke din no. Émna bí odo Itanagar pé bí bolopé sin gígela léke din no Itanagar pé gínam dém amun do ima to. Karon lamta iman yumrang, pahar jagai. Émna guys, so lamtu sokké silok video sém adai dubok. Émna ma, aru moda pa kaatok, share tok, régam kinmotok. Bye bye. Ngoluk lamba lakko kapal. Chal.